Deron ta khe Baibel hân ya along wan a i rik sân ta desik. Meng lai bơi riat long, lơk hân ya pre wan kơi. O Chakramang, ang ing kơ Chakramang. Palu sa ma kơi en kơ ming da krikreng ma chikhai. En krikreng ra da mukwang pren kơ pơ en tưng a khai. Nge wơ hân ing rik chu wơ nor hân ya, en rơ si meng da wang lor khai. Amat ni nor kơi niong ơn meng da en pe ya khai. Niong en chang ami da, en ran su wơ na ka lai ra di kăn kơ chikhai. Nơ king kơ en mi wơ kơ nor, pacham tơkơp la pơ kơ chikhai. Nơ, khin wơ nơm nơm kơi Chakramang Thurai kơi a i rik tek pe om rom lai. Aya sak rao a i khai ra kơi. Ayak mi khin yung tang ma mi a i plan ka khai niong ra kơi. Nơ nơ mi klen kơi. En ing bơk bơk kơi pơt mi pô. Tek en ing om rom lai. Thurai pra kơi en ing tơi pe khin khai ra kơi. Ayak mi khin khe a i tuk lơ kăn tơkla mi da. Ani ni wơn hân ya. Ni chur pat ma tong lu bơ̆ ngai ja ai chăm kroi chang. Na che po Thurai wơi khai ra kơi, ani ni chur pat a i sing wơi reng ta. Niong ra kơi, Thurai kơi pe khin kăn tơkla pa me. Ayak long wan kơi a i, na mang deron ta khe, a i kơ lơm la. A i kơ sak. Buk kơ nga. Thurai tut e a i rik ap desi. A i chup Thurai desi. Haleluya, Apa langkri langkreng mi Chakramang. Ang ing tek en om rom lai Apa. En da châng châng sak sak ma sing wơi reng reng mi Thurai. Tong ra kơ che pơ nơ en da Alpha hai Omega. A wơn hai a chur. Lu sa krong bon thop deron ta khân ya. En da sing wơi reng reng mi Thurai. En da Abraham, Isak, Jakob kơ Thurai. En da angel wơ. Krama mu wơ hai. Sing wơi reng reng kơ mi wơ kơ Thurai. Na hana en da ang ing kơ Thurai, ang ing lu sa mru kơ long mi ya. Ang ing lu sa mru ngă wơ kơi. Pe thâu lang ra mi ya. En da o dara awơi ma mi Thurai. Tong ra kơ che pơ nơ. Angak hân ang ing kơ lơm la akơng ma wơi mi khin khe po. En lai kơ lơ chưn de mi ran su wơ kơ. Cha wơ chơm krang wơi krang yong. Ang ing wơi mi khin khe po. Ang ing da mai sing kan kơi, na wơi kăn mi lhom ta tanh. Niong mi mru. Ang ing na wơi mi khin khe po. En kơ sana ra abưp ma mi hân. En da wang long ang ing khai. Ang ing lu sa mru ngă wơi ra kơi. En kơ che pa lơk che mi. Yêsu Krista kơi wang pe ang ing khai. Ro pur cha pơm yong da. Aya mat kơ wĭ chim sai ma mi. Kalvari kros lu khân ya wang pe ang ing khai hana. Aya mat kơ wĭ chim sai ma mi kưr khân ya en kơ Apa pơ na ho en kơ mi alơ da. Wang pe ang ing khai ra kơi. Ayak mi khin khe. Ang ing en tut e Apa pơ wang ho en se. Ang ing kơ sak lơm la. Buk kơ nga wang ta ap khai. Ni tâng yak tâng en sak sing sana sak rao ang ing khai ra kơi. Ang ing ka khin mu wa ma ten. Tong po arao bao thon de hai. Krat pusa ra wơi de hai. En tut e ang ing wang tek en om rom lai. Na hana ma mi khin khe. En sang bơ lai tom hân ya. Ang ing nu wơn kơn. En kơ kưr. Ni mi hân ya en mi tui krui khet ang ing dia. Ang ing kơ ran su wơ wang nâng chang ang ing dia hân. En nim krơ kơi. Ang ing nâng ya tun klim kăn ka. En mi awon hân ya chur pat tui krui khet ang ing dia. Yong khot ang wang lơ mi da. Wang long ang mi mang Nazaret Yêsu Krista. En ming chim sai ma gơi ang lơ prasi. Amen. Na ayak kơ lai lu. Na mi da en ing po. Tuk bơk kăn tơbăn. Tong ra kơ che pơ na. Ma mi lai lu. Ang pes kơi rik upload tơ kha. Lai lu da Kristian mru wơ ka amat mơ. Lơk ya mru tong lut kơ sam chang. Tŏng lu bơ̆k che matning chang. Pă mi a i na tuk mat lơ kơn ka, nami mru tŭt e amat mơ woi. Sang cha mi wơ kơ uniform woi. School dress woi. Army wơ kơ pô uniform woi. Police wơ kơ pô uniform woi. Doctor wơ kơ pô uniform woi. Nami klen kơi. Kŏng mu pra kơi a i mơ hơnă. Lơk ya Muslim pă mi. Kuar wơ kơ lukruk woi. Nami che mơ a hơnă Muslim pă mi a i tuk mat. Mă si wơ khup burkha bơnă kuar. Muslim pă mi a i tuk mat. Nami klen kơi Buddhist wơ kơ pô a i mat ya tuk mat na reng. Mơ a hơnă Buddhist wă tŭt e amat mơ woi khe ra kơi. Hindu wă kơ pô na a i tuk mat na reng. Tŏng ra kơ che pă na amat ning tŭt e amat mơ woi. Na tŏk che Kristian mơru wă kơ amat mơ woi dai. Lơ ra mi ra re chăm kơi. Nami khin khe mơru kơi a i tuk mat a reng. Na tŏk che Kristian wă kơi, Kristian mơru pă mi a i tuk mat na nak lak dai. Niong ra kơi a yak a i. Lơ̆ ya Kristian mơru pă mi na tuk mat lơ kơn kơ tŏng che amat mơ woi nami. Thu rai sang bơ̆ lai tŏm hăn ya a i na mơ kơn na sŭn ta kơn. Nami dơron ta khe ang rik te kăn nau mi da. Kristian mơru wă kơ amat mơ pă mi wan da tŏng che a i tuk ta. Ang mat ya hăn ya ang te kăn mi nau. Kristian wă kơ amat mơ pă mi. Eni krơng che tuk lak kơi pă mi na dai. Ang mat ya pô tuk kăn lak kơi tơkla khai. Tŏng ra kơ che pă na, ening hăn ang hăn akat sang lu sam ru. 2023 chak rek na khe ang ing woi mi institute kơi. Mơru wang chang lup mi woi. Nami mơru wă da sơ rong mi mistri wă. Na ang ing woi mi ra re wang sơ rong pre sapta ơn. Awăn nơm nơm mi ni khe ang rik ka tuak. Kơ bơ da tŏng hăn ya kơ mơru che pă mi. Mơ hăn kuar pơm yong. Na tŏk che mat ning da kruk lu kruk dai. Niong ra kơi Muslim na dơtham. Niong ang ka tuak. Te sum ni kung kơi ang klang a. Tŏng kơ che ening woi. Na tek ang mi deu ga kơi. Deu ga kơi da ang ing chăm tơkua reng reng mi ara. Niong ra kơi na khe ang ka tuak mi. Ang ing tơkua khe khi dê na ma pô niong. Nami kung kơi ang plan lơn ta mi. Na eni Kristian bơ, Muslim bơ, Hindu bơ pă. Na khe tek ang mi. Mơn ning khư che en wang woi ma kơi. Ang tek pă mi. Aning ta wang woi. Aning ta ang ing wang trư niong. Aya plan tek ang mi. Ni tơng eni chang Bible course. En che Kristian mơru na. En mi lơn ta ang tơkla dê bơ̆t. Aya da tuk mi awăn hăn ya ang ing kơ principal sar kơi. Niong kơ tek ang. En mat ya tơbơ̆t tuk mat ang kăn pă. Na khe ang ka tuak. Ani mơr kơi long tang mă tang kim reng klang wơm la wơ kơi. Achă pơkom mă lai klơ. Ang chăm kroi lơn ta. Na khe ang kơi mơru bơ̆k bơ̆k tek ang. Mă tŏng ngai che ang chăm kroi lơn ta mi mă ten. Na ani da tŏng yong che bơ̆t che. Ang lơn ta hai pơche a plan bơ ang kơi mru kŭt plan lơn ta ang. Na kơ yak ang mui kơn bơ na khe na mi khli ang tuak klŭ lŭ. Wai rau khe ang ka tuak. Lơ ra mi mru kơi ang tuk mat khă. Na che pô ang tuk mat mi tơchi bơ̆k dê ta. Niong kơ tơchi pat pă mi. Ang kroi chang kơn. Niong ang ka tuak. Nơ ayak mi khin khe kơ, ai kơ amat mưa tong chơ pă mi ai nă tuk kăn. Nă mi amat mưa ai tut e rik wei tơkla. Nă khe chiang mru mi nă tuk mat ai kăn. Sang cha mi wa rik khup uniform de chơ e da ai tuk mat kăn na da tham. Nă police wa pô rik khup uniform de chơ e da ai mi nă tuk mat kăn na da tham. Niong ra kơi amat ni mi da, amat ni kơ amat mưa rik khup akhai uniform. Nă khe chiang ai tuk mat nă reng. Nă mi pơm yong da ai kơ amat mưa. Nă mi pô ai tut e rik wei tơkla. Nă hăn nơ ai Kristian mru pă mi mru nă tuk mat ai kăn. Ai chơ thurai sang bơ lai tom Bible kơi mưa hăn nă khi kăn. Sơtang yung Johan rui 15 long, 12 hăn ya 14 wan. Ening tut e chơ mru chơ Bible wei nă sak rao mă hăn mơ bơ dia. Ang tut e Bangla Keri Bible wei. Niong ra kơi Keri Bible hăn ya rui wei mi da. আমার আজ্ঞা এই, তোমরা পরস্পর প্রেম করো, যেমন আমি তোমাদিগকে প্রেম করিয়াছি। কেহ যে আপন বন্ধুদের নিমিত্ত নিজ প্রাণ সমর্পণ করে, ইহা অপেক্ষা অধিক প্রেম কাহারও নাই। আমি তোমাদিগকে যাহা কিছু আজ্ঞা দিতেছি, তাহা যদি পালন করো, তবে তোমরা আমার বন্ধু। Thurai sang bơ lai tom chim sai mă mi, wang sang mi hăn ya thurai da pacham pe i prasila. Amen. Chakra mang Isu Krista ya chưng long kơi atơpê wơ hăn langkri nơm nơm mi lai mak. Nă mi rare tek pơ mi ai tuk ta. Aya wang mi da tong ra kơ chơ. Nă wang kâng kăn kơ. Aya wang mi awan langkri nơm nơm mi. Nă mi wang tơti yolo khăk. Aya kâng kăn mi khin da. Nă kơ yak atơpê wơ hăn. Tơlop mi yak khin khe. Wang tơton khai bơ̆n. Aya da awăn hăn ya tuk khai. Ang wei de bơ̆n nă. Ang tơpê wơ mi. Amat ni tut ê da sak khot rao wei kơ na dơi pơ mi. Na chipŏ ya chưng long kơ khe, atơpê wơ kơi tek pơ lai mak mi da tơsak rao kăn mi. Tong yong mi sak rao ra chơ atơpê wơ kơ tek pê. Amat ni kơi tong yong chơ ya sak rao. Nơ mi pơm yong ta tơsak rao kăn mi. Atơpê wơ kơi ao yua pơ mi ya da katuak la. Katuak la pơ mi krưng chơ na dơi. Chang la ao yua khai. Lơk ya Isu Krista kơ ao yua tut ê nơ wei kăn tơkla mi da sak rao ra. Mia chơ Isu Krista kơ ao yua. Aya chưng long kơ khe lai pria atơpê wơ wei mi nơ mi krưng chơ bơ na dơi. Isu Krista hô mi khin khe wang plan mi wơ. Isu Krista kơi ơm khơ̆k mi wơ. Isu Krista kơi tuk khơ̆k mi wơ. Isu Krista kơi nao khơ̆k mi wơ bơ̆k bơ̆k mi da atơpê wơ. Nơ Isu Krista kơi nao khơ̆k mi, nơ mi bơ̆k bơ̆k mi mru wơ da atơpê wơ na khai nơ. Kŏ mat ai mi mia chơ. Isu Krista kơi ai tuk khơ̆k long mi ya pơ mi. Nơ ai tut ê pô nơ mi sak rao ra wei kăn tơkla. Aya wei ta khe kơ tek la pơ mi, nơ mi lai mak wan da. Aya kơi mru nơ wang khưma kăn tơbơ̆t. Nơ mi khin khe atơpê wơ, aya hăn nă tơprai bơ̆k kăn. Nơ mi klen kơi, mă mi lu sa kơi, aya da chưng chưng sak sak mă, wei kơ na dơi. Niong ra kơi aya tek lơ mi lai mak. Aya kơi tuk mi wơ da ta tơsak rao kăn tơkla pơ mi. Kŏ mat ai tut ê pô Isu Krista ai kơi ao yua pơ mi katuak la ai reng. Atơpê wơ pơ mi katuak la ai reng. Niong ra kơi aya sak rao ai mi, nơ mi pơm yong ai pô ta tơsak rao kăn tơkla. Mă mi sak rao ra ai tut ê pô wei kăn tơkla. Alai lai ai or tek, or chia, or phong, or sơnta. Mru tuk lơ tơkla. Mru tuk măt lơ ai kăn mi amat mơ nơ mi long wan kơi. Na tŏk chơ mru lăk ê Isu Krista rik tuk măt ai kăn mi lăk kĭ tơkla khai. Tong yong chơ arui wei, alai kơ Baibel along wan kơi. Ai mơ yok đe sik. Ai mơ hơnă. Lai tơnga long, achur kơ ka lai tili wan kơi. আমি তোমাদিগকে যাহা কিছু আজ্ঞা দিতেছি, তাহা যদি পালন করো, তবে তোমরা আমার বন্ধু। যদি পালন করো, যদি মানো, ai te chun khelak chana. Nekhe aya tek ai kơ. Eni mi ang kơ ao yua. Aya tek nak lak mi lai klơng na dơi. Aya pe lai mak sar nak lak mi na dơi. Eni mi chang bua niong pơ mi aya tek ai khai. Niong pơ aya nao nơ. Aya wai tek. Khơnă ai mi pô. Niong pơ ai nao nơ. Ni mi lai klơ chun. Nao tơ nơ chun dơi. Niong, aya chang ai dơi. Nơ niong ai chang kăn kơ aya pe lai mak mi na dơi. Tong yong chơ aya rik tek. Nekhe chang ening ang ao yua. Aya mi awon khe rik tuk măt ai kăn tơkla. Nekhe chang mru mi pô. Nơ tuk măt ai bơt kăn. Mru rik tuk măt ai kăn pơ mi. Aya rik tek ai dơi. Tong yong chơ aya rik tek. Ening chơ niong chang nơ, nekhe chang ang ao yua. Ao yua pơ mi, awan da tong chơ. Aya ke nao ami mru wơ. Aya ke nao ami mơten. Mru tut ê, nơ mi amat mơ wei kăn mi da, lăk kĭ tơkla khai. Aya tek mi. Nekhe chang ening ang ao yua. Nekhe chang ening tuk ang mi mru. Nekhe chang ening ang tơpê wơ. Nekhe chang ening Kristian. Nekhe chang ening ang hăn tơphuat yua wei reng reng mi mru. Eni chơ ang ao yua nơ tơsak rao bơdia. Eni chơ tuk ang mi mru nơ tơsak rao bơdia. Eni chơ ang tơpê wơ na khai lăk chana tơsak rao bơdia. Eni che Kristian mơru na khai bơ̆t nơ tơsak rau bơdia. Niong kômăt mi khin khe pô Isu Krista tek ai reng reng. Chơkramang Isu Krista tong yong che tek lơ ai mi. Eni che ang tơpê wơ̆t nơ kros ngong or or bơdia. Eni che Kristian mơru nơ kim lăk kơi ang kơpŭng mi tơ a bơdia. Eni che ang mơru wơ̆t na yong nơ lơ ra mi hăn ya thop kros nơ eni kim kơ tơ a bơdia. Nơ hăn nơ tek bơdia. Ang kơ chơkramang kơng ra kros pơmi. Nơ hăn nơ mơru nơ tŭk mat ening kơn. Ening đei Kristian pơmi. Niong bơ tek ai. Nă dai. Niong ya tek ai dai. Nă tŏk che ai Kristian mơru pơmi. Nă tŭk mat lơ kơn kơ kros ngong or ai or khai. Kim lăk kơi Isu Krista wang dia mi pŭng ai tơ a. Isu Krista kros kơi kơng mi pŭng ai tơ a. Ini mia yong mi po. Ya tek ang kơmna dơtham. Yong pơ en wai tek ang ni dai pơmi. Mia pơtui dơtham pơmi ini ya tek ang kơna dai. Ya katu kơna dai. Tong ra kơ chơ pơnă ang mat ya khi khă bơ̆. Ai Baptist wa tŭt e po ang khi. Kristian mơru pơmi mơru chơkim chak re po ang khi mi wai khă. Roman Katholik wa kơ bơ̆ năm pơdă. Arup khli tơbăt ta. Maning wai me ra re. Maning tơkua me ra re. Maning kim gơi. Maning kơ tơkua ra kim gơi. Arup khli tơbăt ta wai. Ai Kristian mơru nă ai tŭt e amat mơ wai găn tơkla. Ai kơ amat mơ. Wai khă che chơkramang Isu Krista. Ya rik tŭk mat ai hăn nă. Mơru mi po ngeng che na tŭk mat ai găn. Ai nau nă kros ngong or, ai or găn. Ang nau nă kros ngong or ang or găn. Ang nau nă kim kơ Isu Krista kơpŭng ang tơ găn. Na che po ang tŭt e che sak rau ra wai dơnă. Mơru tŭk mat ang kơna dơtham. Ang Kristian mơru pơmi. Ang thurai lup chang mi mơru pơmi. Mơru tŭk mat ang dơmi lak e. Isu Krista mat ya mi tŭk mat ang kơmna dơtham nơmi lang kri he rơt ta. Niong ra kơ kros ngong or ang or dai. Tong ra kơ chơ pơnă ang Kristian mơru pơmi mơru kơ na phong ang kơna dơtham nơmi ngong or. Ang kơ asol porichoi Kristian pơmi kros ngong or tưng ang kơna dơtham. Ang tŭt e kros wai nă Isu Krista en ang auyua pơmi tek ang kơna dơtham. Tong khă chơ ang Kristian mơru. Tong khă chơ ang Isu Krista kơ tơpê nă chơ ang găn. Tong khă chơ ang kơ Isu Krista en ang auyua pơmi na tek ang găn. Aya pele mi lai mak. Aya sak rau ang mi yong. Nơmi sak rau ra ang tŭt e wai. Nă khă Isu Krista mi ang gơi en ang auyua pơmi ngeng che na tek ang găn. Niong ra gơi. Tai nau wai la. Ai Isu Krista kơ tơpê na khai bơ̆ nă. Ai mi Isu Krista kơ auyua na khai bơ̆ nă. Aya sak rau ai mi tong yong chơ. Nă mi pơm yong đa. Ai tŭt e po sak rau ra wai găn lak kê khai. Wai găn tơkla. Thurai sang bơ̆t lai tong hăn ya ai mơ mi. Nơmi awan đa. Sak lak hăn ya kơ tong yong mi amat mơ chơ wai găn tơkla pơmi ai tŭ. Ai mơru chơ chen chap. Tong yong chơ ai tơtŭk mat Kristian pơmi. Ai tơtŭk mat mi đa. Conference kơi chăm tui tơrơ. Pulpit kơi yơng chia thurai lai. Tek meng akom kat. Pulpit hăn ya chia thurai lai akom kat. Conference kơi akom kat hơtoi tơrơ. Mơru tŭk mat ang khă bơ̆. Niong mi tơtŭk mat ra ai Kristian mơru tŭt e wai. Nă tok se thurai đa tong yong chơ. Conference kơ akom kat tơrơ chơ po. Aya tŭt e chơ sak rau ra wai dơnă. Thurai đa Kristian pơmi tŭk mat đa kơna dơtham. Aya tŭt e sak rau ra wai dơnă akom kat tek meng chơ po. Tek thurai kiơ mơ meng chơ po mơru tŭk mat na chơ po thurai mi aya kơ đa. Tŭk mat na kơna dơtham. Aya tŭt e sak rau ra wai dơnă. Mơ̆n kăt chơ chia thurai lai kăn. Mơ̆n ya pŭng mơdŏng kơ chơ. Akom ya pŭng mơdŏng kơ chia thurai lai kăn. Nă katuak kăn. Mru tŭk man ang khabơ̆t ang Kristian pă mi. Na hăn a pioh ma mang bơ̆t kim ra kơi plan bơ̆t. Mru tŭk man ang khabơ̆t. Na tŏk te. Na mi mrutút ê sak rau rau wei dê na. Akŏm ya mru pur kơi. Akŏm ya mru pung mdŏng kơ chia thurai lai chipŏ. Ya tŭt ê sak rau rau wei dê na. Thurai ya kơ Kristian pă mi. Ka tŏk lĕ kăn na dê. Lĕ ya Kristian mru pă mi đa. Krista kung kơi kroi mi wơ. Krista mang mi tia mơ̆k pra kơi, mang mi wơ. Tŏng yŏng tơ Krista kơ sak tŏk wei, na mi kơ sak tŏk wei mi mru wơ. Na mi Kristian. Krista kơ sak tŏk wei dê mi mru wơ đa. Kristian bơ̆ ta kham chipŏ. Kristian wơ nar tham. Yŏng ra kơi. Thurai sang bơ̆ lai tŏm mi. Achi ma tek a i kha. Na mi sang bơ̆ lai tŏm hăn ya. A i mơ na sak tŏk tơkling tơklai ra. A i khi. Na mi tơkling tơklai ra. Tŏng yŏng mi pra kơ chơ. Lơ̆m la pra kơi. Lĕ ya Kristian mru wơ đa. Lơ̆m la pra kơi mang khai bơ̆. Lusa kơ sak tŏk mi tơ lĕ hăn na. Yŏng ra kơi. Lĕ ya Kristian mru wơ ka. Na mat lĕ kăn ka. Lusa mru mi khân ya mru khia mi na mi amat mơ nar tham. Thurai sang bơ̆ lai tŏm hăn ya. A i kơ pơchăm pe i pra si reng la. Tŏng ra kơ chơ pơna. A i mi na tơri bơ̆t kăn ka. Mrutút ê. Mru pung mdŏng kơi. Lusa mru mi khân ya khia a i hăn na. Tŏng yŏng chơ mru ka tŭk mat a i. Na mi lăk ê Yêsu Krista, lăng tŭk mat a i rơ̆t kăn mi đa lăng ki tơkla khai. Chakra mang thurai, ya sang bơ̆ lai tŏng hăn ya. A i kơ chơ̆ng chơ̆ng sak sak ma pơchăm pe i pra si reng la. Amen. A i plan sŭk thurai yô đe si. Haleluya, Apa, lăng kri lăng kreng mi chakra mang. Achur mi khin khe ang ing ung pran teng en om rom lai Apa. Tŏng ra kơ chơ pơna en sak rau ang ing khe en ming khe ang ing khe ra kơi. Mă mi lŏng wan kơ awan hăn ya chur pat mi. Ang ing ya chia ya phong ya sân ta kha. En sak rau ra đa achur wei dơi. Tŏng mi ra rê chơ ang chăm kơi. Tŏng mi ra rê chơ ang chăm kơi. Bơ̆ bơ̆ mi ra rê en kơ sak rau ra đa wei reng chơ khay. Yŏng ra kơ yak chur mi khin khe. En tŭ đe ang ing, pran teng en om rom lai. En ming đe en lăng klơ om ing dam jama jama wơ hai. Jen tơ̆ng chăp tơ̆ng mru tŭ đe a ring kon kiơp sa mui ring la. Amen. Amen, haleluya, Apa mơ đe. Ang ing đe lusa mru ngă. Ni tơ̆ng chang lŭm ngan dê na. Ang ing đe sing wei đe mi lusa mru. Per minute per second kơi ang ing đe chang lŭm ngan dê na. Sing wei đe mi lusa mru na khay ra kơi. En pul kơ nô wang kăn mi năm. Ang ing lŏ hŏm tơtay đe. Na chang ngan chipŏ Apa. En na kun mrâo na la đe mi thurai. En kơ achur wei đe mi sak rau ra. Ang ing ma mi na khay ra kơi. Ang ing kơ angak krang mă ten đa. A iu mă hai. Wang mom ang ing mi. Na mi srui đa. En tŭ đe ang ing wang lơ alot. En ming chim sai mă mi hăn ang ing kơ angak krang mă ten đa lot ang ing đe. Ang ing kơ bŭk kơ ngă hai lŭm la. En pê ang ing mi kơi. Kơ neo mă na tŏng hăn na. Ang ing mi en lơ yŏng na mang lơ kăn ka. En pê ang ing mi bŭk kơ ngă lŭm la na ka sa khot ra kăn ka. Ang ing pơmat ya jơ̆ng lŏng kơi a jin na sai mă mi sak tŏk đa wang pê ang ing đe. En mru pơ mi. Mru pur kơi, mru tŭk mat ang ing mi la e. En rik tŭk mat ang ing đe. Ang yŭk rơ̆k khay Apa. En mru ang ing na khay bơ̆n na. Ang ing tŭt e bơ̆n yŏng mi. Sak tua. Yŏng mi amat mơ. Sak rau ra đe mi nong wei lơ kăn ka. Jimsai ma mi sak tŏk đa. En pê ang đe. Yŏng khât ang wang lơ mi đa wang lŏng ang mi mang Nazaret Yêsu Krista. En ming jimsai ma mi hăn ang lơ prasi. Amen.